مہمان تے vote of thanks پائے۔ السلام علیکم۔ کل ایلم تا بھاز بھاز مہربانی جو ننا دا پروگرام ٹی بسورے نم، اوڑان پد نم تینا تجویزات ءِ، مشورو تے ننے تسرے۔ اصل ٹی اینو نا دا پروگرام نا خاص مقصد ہندا اسکہ ننا ہرا مختلف شعبو تون تعلق تخرہ، خاص بندغاک یا مہارت ارے، ہمے ٹی ریٹائر اریر یا داسہ نوکری ٹی ءُ، اوفتا ننا ہندا اسکہ او تینا تجویزات ءِ تیر، مشورو تیر، بھئی ہرا ننا نوجوان آک اریر، امر دانگ یا مستی دا فیلڈ ٹی بریر، ہرا فیلڈ اوفتے کہ بہتر ءِ یا امر اوفتے تینا مطلب تعلیم نا حوالو آن۔ ہمے ٹی نن بھاز تخان ہندا بھئی پروفیسر آک بھی اریر، پر مسہ ہندا بدقسمتی ءِ جو ننا منہ ہرا پروفیسر آک او بننگ کتور، اوفتا طبیعت صحیح افک، یا ننا وکیل بھی اسرہ، تو ہمے وکیل آک بھی بننگ کتور۔ بہرحال ننے بھاز فخر ءِ تینا ایڑا، دا پروفیسر نرگس ملا، حالانکہ ای او ہراتم میسج کریٹ، ادی نا پن ءِ بھی لکھاٹ، تو ذرا خلیسٹ ای متاں پائے نی کنا امر پن ءِ تسونس، تو ای بریو دا نرینہ تا یام ٹی توریو۔ ادی وری تینا ٹی کنے فون کرے، پائے دا پروگرام واقعی ارے؟ ای پاو بالکل ارے۔ ای پاو نم برورے؟ پائے ضرور برو۔ اینو بسنے، ننے بھی بھلو فخر ءِ تینا ایڑا۔ تہ اوٹی اسٹ ہرا ہمت جذبو ارے، او ننا، نن ہرا تینے نرینہ پارفنہ، اوڑان زیادہ ءِ۔ ایلو ہندادے تہ ہندا اسکہ تہ دا ہرا فورم ارے، تہ ہندا نا کو پروگرام مستی بھی اراتو یا مستو یا ہندن، مطلب اوڑان پد وری ہندن کو تین پہ تین اسٹ میٹنگ اس بندغ کے۔ ہمے ٹی ہرا بندغاک اراٹی توسنو، سائنس کہ امر بنفے بھئی، ریٹائر بندغاک اراٹی توسنو، تو اسٹ گیدرنگ اس مرو۔ ہندن ارے تہ پیرنگ آک بھی ارین، دانا ورنا بھی اریر، ہرا نیمہ پیر او بھی اریر، دا پروگرام ٹی اوٹی ہندن ارے تہ است بھی بتک نا ظاہر ہے، او تہ بھاز خوشی بھی مریک، تہ تین پہ تین ملاقات بھی مریک۔ ہندا کوشش ننا ہندا مرو بھئی، تُو ڈیڈ آن پد وری اسٹ پروگرام اس کین۔ اوٹی ہندن اودے اسٹ پن اس تون، انٹلیکچوئل فورم، براہوئی انٹلیکچوئل فورم، اونا پلیٹ فارم آ دا، ادے ایہن بھاز پلیٹ فارم اوڑا۔ تو ہندنو فورم اس اودے تجویز اس تین، مطلب اونا حوالو آن اراتو آ مستو آ اسٹ پروگرام اس کین۔ اینو نا دا پروگرام دا ہرا ارینج مس، داڑے بھاز اونا تعاون اسکہ ننا پروفیسر احمد علی صاحب ہرا چیئرمین ءِ بورڈ حیدرآباد نا، اور او اینو اتفاق تون بننگ کتو، اونا کو میٹنگ اس اسکہ۔ ظاہر ہے اوفتا پوسٹ ہندنو سے جو اوفتا اچانک کو میٹنگ مریرہ کارہ، او بننگ کتو، اونا بھاز سائیں نا شکر گزار ان۔ ایلو ایلم تا بھی ہرا اینو بسنو، اور ہرا بتنو، اوفتے کہ ہندادے ان شاء اللہ وری بروکا پروگرام ٹی او برور، نن کہ مستقبل کہ مطلب قرآن مائز کہ بھاز بھاز نما مہربانی۔ السلام علیکم۔